ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܫܒܘܥܐ ܡܢ ܢܘܗܕܪܐ. ܐܕܝܘܡ ܗܕܝܪܚ ܠܐܟܐ ܓܘ ܩܢܛܪܘܢ ܡܪܕܘܬܢܝܐ ܐܬܘܪܝܐ ܠܚܕ ܐܡܘܪܝܐ ܐܝܢܐ ܕܝܗܘܐ ܡܢ ܬܪܝ ܣܗܡ̈ܐ. ܗܠܒܬ ܒܬ ܚܙܚ ܐܚܢܢ ܘܐܚܬܘܢ ܡܘ ܝܠܗ ܚܒܝܫܬܐ ܕܐܗܐ ܐܡܘܪܝܐ. ܒܦܘܪܣܐ ܕܙܘܝܚܐ ܕܐܟܝܬܘ 6775، ܡܘܩܝܡ ܠܗ ܩܢܛܪܘܢ ܡܪܕܘܬܢܝܐ ܐܬܘܪܝܐ ܠܚܕ ܪܡܫܐ ܡܪܕܘܬܢܝܐ ܕܚܒܫ ܠܗ ܬܪܝ ܣܗܡ̈ܐ. ܣܗܡܐ ܩܕܡܝܐ ܝܗܘܐ ܡܢܗܪܬܐ ܒܘܬ ܬܪܝܢ ܟܬܒ̈ܐ ܕܡܝܩܪܬܐ ܥܠܕܐ ܒܢܝܡܝܢ ܬܚܘܬ ܫܡܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܓܘ ܥܝܪܩ ܚܕܬܐ، ܣܘܕܐ ܥܠ ܣܦܝܩܘܬܐ ܣܝܣܝܬܐ ܘܡܪܕܘܬܢܝܬܐ. ܟܢܫܢ ܚܒܝܒܐ، ܗܠ ܛܠܗ laptop ܕܝܝ ܒܥܝܢ ܚܕܟܡܐ ܒܘܩܪ̈ܐ ܒܩܪܢ ܡܢܘܟܘܢ. ܗܠ ܝܠܗ ܐܣܝܪܐ ܒܘܬ ܡܠܘܐܐ ܕܝܝ. ܡܢܝ ܝܠܗ ܚܝܝܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܓܘ ܗܟܪܝ؟ ܒܘܩܪܐ ܝܠܗ. ܩܡܘ ܦܠܛ ܠܗܘܢ ܡܢ ܗܟܪܝ؟ ܐܦ ܗܘ ܚܕ ܒܘܩܪܐ ܝܠܗ. ܕܐܟܝ ܦܠܛ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܕܐܟܝ ܦܠܛ ܠܗ ܨܒܘܬܐ ܕܝܗܢ ܓܘ ܥܝܪܩ ܒܬܪ ܫܢܬܐ 1921 ܕܝܠܗ ܡܫܬܘܣܐ ܡܠܟܝܬܐ ܕܥܝܪܩ. ܐܬܘܪ̈ܝܐ عصاة ܝܠܗ، متمردين ܝܠܗ، ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ فتنة ܓܘ ܥܝܪܩ، وعلما ܐܘ ܐܢܐ أفكار ܗܠ ܗܕܝܐ رائجة ܝܠܗ ܓܘ أدبيات عراقية. ܚܕ ܢܟ دكتورة، ܢܟ ܥܘܕܝܫܘ ܡܠܟܘ، ܢܟ ܪܒܝ ܐܒܪܡ، ܐܢܝ ܡܨܝ ܟܠܝ ܕܪܩܘܒܠ ܕܐܢܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܕܝܠܗ ܡܪܐ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܕܐܟܝ ܗܘܐ ܠܗ ܨܒܘܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܒܬܪ ܫܢܬܐ 1933؟ ܐܢܐ ܟܠܝܗܝ ܒܘܩܪ̈ܐ ܝܠܗ. ܕܐܟܝ ܗܘܐ ܠܗ ܚܝܘܬܐ ܣܝܣܝܬܐ ܘܡܪܕܘܬܢܝܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܒܬܪ ܓܕܫܬܐ ܕܣܡܝܠܐ؟ ܐܢܐ ܡܠܘܐܐ ܕܝܝ ܝܠܗ ܒܘܬ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܗܟܪܝ ܓܘ ܥܝܪܩ ܡܢ ܫܢܬܐ ܕ1933 ܗܠ 1988. ܩܡܘ ܩܡ ܓܡܥܚ ܠܗ ܐܘܐ ܡܠܘܐܐ؟ ܩܡܘ focus ܕܝܢ ܗܘܐ ܠܗ ܐܘ تركيز ܕܝܢ ܗܘܐ ܠܗ ܪܫ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܗܟܪܝ؟ دكتورة ܒܣ ܕܘܩ ܠܝ ܥܕܢܐ، ܚܕܟܐ ܝܗܒܬܝ ܥܕܢܐ، ܠܐ، 5 دقيقة overtime. Okay. ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ أسباب ܕܩܡ ܫܪܚ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܩܡ ܫܩܠܚ ܠܗ ܐܘ ܡܠܘܐܐ ܝܗܘܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕܐ ܬܘܢܝܬܐ ܘܚܕܐ قصة معروفة ܗܘܐ، ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܗܟܪܝ ܚܝܐ ܠܗ ܓܘ ܕܗܝ منطقة، ܦܠܝܛܐ ܝܠܗ ܫܢܬܐ 1914، ܚܝܫܐ ܝܠܗ ܠܐܘܪܡܝ، ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܠܒܥܩܘܒܐ، ܒܘܪܒܙܐ ܝܠܗ ܓܘ ܥܝܪܩ ܗܠ ܫܢܬܐ 1933. ܐܚܢܝ ܒܥܝܚ ܗܘܐ ܡܟܡܠܚ ܗܘܐ ܐܝܬ ܗܘܐ، ܐܢܐ حقيقة ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܠܐ ܝܕܥܢ ܗܘܐ ܚܙܚ ܐܢܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܡܘ ܒܪܐ ܠܗ ܒܪܝܫܝܗܝ. ܝܥܢܝ ܒܥܝܚ ܗܘܐ ܡܣܬܡܪܚ ܗܘܐ ܢܟ ܕܐܡܪܝ ܠܗ ܚܕ كلمة شعبية ܡܨܚ ܕܒܩܚ ܠܗ ܪܫ ܕܚܘܠܐ ܕܠܐ ܬܠܩ ܐܠܢ. ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ أسباب ܩܕ ܝܕܥܚ ܐܢܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܐܝܟܐ ܚܫ ܠܗܝ ܒܬܪ 33. ܐܢܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܠܐ ܝܕܥܢ ܗܘܐ ܐܝܟܐ ܚܫ ܠܗܝ. ܐܢܐ ܕܘܙܘܬܐ ܐܠܚ ܠܝ الدكتور ܩܕ ܡܫܪܚ ܗܘܐ، ܐܘ professor ܕܝܝ، مشرف ܕܝܝ، ܩܕ ܡܫܪܚ ܗܘܐ ܡܢ ܫܢܬܐ 1958 ܐܬܝܬ عبد الكريم قاسم ܗܠ 88. ܐܡܪ ܩܐ ܠܝ ܠܐ، ܕܘܪ ܡܢ ܣܡܝܠܐ، ܡܢ ܒܬܪ ܣܡܝܠܐ ܡܟܡܠ ܩܕ ܡܛܚ ܗܠ 88. ܬܪܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܚܕܟܡܐ ܕܘܪ̈ܫܐ، ܗܘܐ ܠܗ ܪܒܐ ܕܘܪ̈ܫܐ، ܡܢ ܕܐܢܝ ܕܘܪ̈ܫܐ رياض الحيدري، الآثوريين في العراق ܡܢ 18 ܗܠ 1936. ܬܪܝ ܝܗܘܐ عدنان زيان فرحان، السياسة البريطانية تجاه الأقليات الدينية في العراق ܡܢ 14 ܗܠ 41، وأطروحة ܕܬܠܬܐ ܝܠܗ عماد محمدي، السياسة البريطانية تجاه الآثوريين في العراق ܡܢ 18 ܗܠ 41. ܢܝܫܐ ܬܪܝ ܕܫܩܠܬܐ ܕܐܗܐ ܡܠܘܐܐ ܝܗܘܐ ܩܕ ܡܟܡܠܚ ܐܢܐ دراسات ܕܝܠܗ ܗܘܝܐ ܗܠ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܗܠ 33، ܡܟܡܠܚ ܗܠ 88. ܕܬܠܬܐ، ܠܝܬܝܐ ܕܡܒܘܥ̈ܐ أكاديمية ܥܠ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܕܘܙܘܬܐ ܐܦ ܐܝܐ دكتورة ܢܦܝܠܬܐ ܝܠܗ ܓܘ نفس مشاكل، ܐܢܐ ܦܝܠܢ ܓܘ نفس مشاكل، ܒܠܟܐ دكتور ܥܘܕܝܫܘ ܡܠܟܘ ܢܦܝܠܐ ܝܠܗ ܓܘ نفس مشاكل. نفتقر المصادر الأكاديمية ܒܘܬ تاريخ ܕܝܢ. ܐܢܝ ܝܗܘܐ ܡܢ ܬܠܬܐ أسباب ܩܕ ܫܩܠܢ ܐܘ موضوع. ܩܡܘ ܡܢ 33 ܗܠ 88؟ عادة ܐܚܢܝ ܩܪܝܚ ܥܕܢܐ ܕܡܓܒܬ ܚܕ موضوع ܐܢ ܗܘܐ رسالة ماجستير ܐܘ دكتوراه، لازم ܫܪܬ ܒܚܕ حدث ܚܬܡܬ ܒܚܕ حدث ܐܚܪܢܐ. ܐܢܐ ܡܫܘܪܐ ܝܢܐ ܡܢ ܓܕܫܬܐ ܕܣܡܝܠܐ ܕܡܡܪܥܢܐ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ، ܘܫܠܝ ܡܢܗ ܠܓܕܫܬܐ ܕܐܢܦܐܠ، ܐܦ ܗܘ ܝܗܘܐ ܚܕ ܓܕܫܐ ܡܡܪܥܢܐ ܒܘܬ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ. بالنسبة ܕܚܒܝܫܬܐ ܕܟܬܒܐ، ܬܪܝܨܐ ܝܠܗ ܡܢ ܥܘܬܕܐ ܘܚܡܫܐ ܦܣܘܩ̈ܐ وخلاصة. ܕܝ ܒܬ ܐܬܚ ܫܩܠܚ ܚܙܚ ܟܠ ܚܕ ܦܣܘܩܐ ܠܡܘ ܝܠܗ ܕܪܫܐ. ܐܢ ܐܬܚ ܫܩܠܚ ܦܣܘܩܐ ܩܕܡܝܐ ܝܠܗ ܥܠ ܚܕ ܟܪܝܘܬܐ ܬܫܥܝܬܢܝܬܐ ܥܠ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܗܟܪ̈ܐ، ܡܢ ܚܝܘܬܝܗܝ ܓܘ ܗܟܪ̈ܐ ܗܠ ܫܢܬ 1933. طبعا ܟܠ ܚܕ ܦܣܘܩܐ ܚܒܫܐ ܝܠܗ ܬܠܬܐ محاور، ܫܒܘܩ ܡܢ ܦܣܘܩܐ ܬܪܝܢܐ. ܦܐ ܦܣܘܩܐ ܩܕܡܝܐ ܕܝܘܚ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܕ ܟܪܝܘܬܐ ܬܫܥܝܬܢܝܬܐ ܠܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܗܟܪ̈ܐ. ܐܦ ܗܘ، ܝܥܢܝ، ܚܒܫܐ ܝܠܗ ܚܕܟܡܐ ܡܢܘ̈ܬܐ ܐܝܟ ܡܕܟܘܪܐ ܝܠܗ، ܐܝܟ ܡܕܟܘܪܢ ܫܪܫܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܗܟܪ̈ܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܕܟܡܐ ܝܠܗ ܩܘܪ̈ܕܝܐ، ܚܕܟܡܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܝܗܘܕܝ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، طبعا ܐܢ ܪܥܝܢܐ ܕܝܠܗ ܒܘܫ ܪܒܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܝܠܗ ܡܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܘܗܪ ܝܠܗ ܡܢ ܕܗܝ سلسلة. ܫܒܘܩ ܡܢ، طبعا ܐܝܬܠܢ ܚܕܐ دراسة ܥܒܝܕܬܐ ܝܠܗ ܓܘ جامعة ܙܟܘ، ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ، ܥܒܝܕܬܐ ܝܠܗ ܚܕ، ܫܩܝܠܬܐ ܝܠܗ ܕܡܐ ܡܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܘܐܪ̈ܡܢܝܐ ܘܩܘܪ̈ܕܝܐ، ܚܙܚ ܟܡܐ ܐܝܬܢ ܩܘܪܒܝܬܐ ܒܝܢ ܕܐܢܝ ܬܠܬܐ ܐܘܡܘ̈ܬܐ ܘܦܠܛܐ ܝܠܗ نتيجة ܕܐܗܐ دراسة، ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܪܚܩܐ ܝܠܗ ܡܢ ܐܪ̈ܡܢܝܐ ܘܩܘܪ̈ܕܝܐ. ܘܗܪ ܗܕܟ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܐܣܘܪܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܘܩܘܪ̈ܕܝܐ ܩܕܡ ܐܬܝܬܐ ܕܡܫܚܕܢ̈ܐ. ܕܘܙܘܬܐ ܐܢܐ ܒܓܢܝ ܠܐ ܝܘܢ ܚܙܝܐ ܚܕ احتكاك ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܒܝܢ ܩܘܪ̈ܕܝܐ ܕܗܟܪ̈ܐ ܘܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܡܢܬܐ ܬܪܝܢܬܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܬܚܘܬ ܫܘܠܛܢܐ ܥܘܬܡܢܝܐ، الحكومة المركزية، ܡܢ ܫܢܬ 1847 ܗܠ 1988، ܗܠ 1918، ܦܚܠܬܐ. ܓܘ ܕܐܘܐ ܡܢܬܐ ܡܕܟܘܪܐ ܝܠܗ ܐܝܟܢܝܘܬܐ ܓܘܝܐ ܘܐܣܘܪܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، طبعا ܚܙܚ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܗܘܝܐ ܐܣܘܪܐ ܒܝܢ، ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܒܝܕܥܐ ܐܣܘܪܐ ܡܢ ܪ̈ܘܣܝܐ، ܘܬܪܝ ܝܗܘܐ ܚܝܘܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܡܕܟܐ ܕܩܪܒܐ ܬܒܝܠܝܐ ܩܕܡܝܐ، ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܦܠܛܐ ܡܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܩܡ ܡܢܝ ܝܠܗ ܐܢܝ أسباب ܕܝܠܗ ܦܠܛܐ ܡܢ ܗܟܪ̈ܐ، ܐܘ ܕܐܟܝ ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܚܫܐ، ܕܐܟܝ ܩܡܘ ܝܠܗ ܬܗܘܐ ܓܘ ܐܘܪܡܝ ܘܕܐܟܝ ܝܠܗ ܦܠܛܐ ܡܢ ܐܘܪܡܝ ܘܝܐ ܝܠܗ ܘܫܟܢܐ ܝܠܗ ܓܘ ܒܥܩܘܒܐ. ܡܢܬܐ ܬܠܝܬܝܬܐ ܒܘܬ، ܦܣܘܩܐ ܩܕܡܝܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܚܝܘܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܓܘ ܥܝܪܩ ܡܢ ܫܢܬ 1918 ܗܠ 1933. طبعا ܐܟܐ ܦܠܛܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܨܒܘܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ، طبعا ܡܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܒܥܩܘܒܐ ܗܠ ܕܝܠܗ ܚܬܡܐ ܒܣܡܝܠܐ. ܝܥܢܝ ܡܢ ܚܕ ܕܐܢܝ ܫܢ̈ܐ ܚܙܚ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܦܠܛܐ ܡܢ ܒܥܩܘܒܐ، ܬܗܘܐ ܝܠܗ ܓܘ ܡܢܕܢ ܘܡܒܪܒܘܙܐ ܝܠܗ ܓܘ ܟܠܗ ܐܬܪܐ ܘܕܐܟܝ ܝܠܗ ܗܘܝܐ ܚܝܠܘ̈ܬܐ ܕܠܘܝ ܘمؤتمر ܪܫܐ ܕܥܡܕܝܐ ܘܕܐܟܝ ܝܠܗ ܐܢܝ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܒܪܒܘܙܐ ܬܗܘܐ ܒإحصائيات ܡܕܟܘܪܐ ܝܘܚ ܓܘ ܟܬܒܐ، ܒإحصائيات ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܬܗܘܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܝܠܗ ܓܘ ܕܗܘܟ. ܘܗܪ ܗܕܟ ܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܚܕܟܡܐ وثائق ܕحكومة العراقية، ܚܕܟܡܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܡܫܕܘܪܐ ܝܠܗ ܚܕܟܡܐ ܓܪ̈ܝܬܐ ܩܡ ܡܠܟܐ فيصل ܒܪܘܟܐ ܝܠܗ ܐܘ ܦܘܠܚܢܐ ܕܥܒܝܕ ܠܕܪܩܘܒܠ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܫܢܬ 1933، ܛܠܒܢ نصا ܐܢܐ رسائل ܡܘܨܠܚܐ ܝܠܗ ܓܘ ܟܬܒܐ. ܐܘܐ ܟܠܗ ܝܗܘܐ ܦܣܘܩܐ ܩܕܡܝܐ. ܦܣܘܩܐ ܬܪܝܢܐ، طبعا، ܐܝܟ ܡܕܟܪܢ ܐܘܐ ܟܠܗ ܝܠܗ ܚܕ فصل تمهيدي ܗܠ ܕܝܡܫܪܐ ܚܝܘܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܓܘ ܗܟܪ̈ܐ، ܕܝܘܚ ܒܐܡܪܐ ܒܬܪ ܣܡܝܠܐ ܗܠ 88. 33 فجأة ܚܕ قضية ܟܡܐ ܝܠܗ ܣܝܥܬܐ ܕܐܘܡܬܐ ܒܝܕܥܐ ܝܠܗ ܓܢܗ ܡܪܐ ܠܐ ܝܢܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܡܫܬܘܣܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܣܝܥܬܐ ܙܥܘܪܬܐ، ܬܘܪܨܬܐ ܡܢ ܐܫܬܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ، ܒܝܕܥܐ ܝܠܗ مقترحات ܐܘ ܡܚܙܘܝܐ ܚܕܟܡܐ ܡܚܫܚܝ̈ܬܐ ܩܐ ܕܗܝ ܕܐܢܝ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܐܝܟܐ ܒܥܝ ܡܬܒܝ ܠܗ. ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܡܚܫܚܝ̈ܬܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܦܢܝܬܐ ܕܒܪܢܐ ܓܘ ܒܪܙܝܠ، طبعا ܡܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܗܪ ܒܝܪܚܐ ܕܥܣܪܐ ܫܢܬ 1933 ܗܠ 1934. ܐܘܐ مقترح ܕܒܪܙܝܠ ܡܚܙܘܝܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܐܟܝ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕܐ معارضة ܚܝܠܢܬܐ ܕܪܩܘܒܠ ܐܬܝܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܓܘ ܒܪܙܝܠ، سواء ܡܢ صحافة ܐܢ ܗܪ ܡܢ ܡܪ̈ܕܢܐ ܒܪܙܝܠܝ̈ܐ. ܡܚܫܚܬܐ ܬܪܝܢܬܐ ܝܠܗ ܓܘ ܦܢܝܬܐ ܕܪܘܦܘܢܘܢܝ ܓܘ ܓܝܢܐ ܒܪܝܛܢܝܐ، ܐܝ ܡܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܒܬܪ ܕܝܠܗ ܫܩܠܐ ܫܘܦܐ ܕܐܘܐ ܕܒܪܙܝܠ ܡܢ ܫܢܬ 1934 ܗܠ 1935. ܣܗܡܐ ܬܠܝܬܝܐ ܡܢ ܦܣܘܩܐ ܬܪܝܢܐ ܝܠܗ ܡܫܢܝܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܠܚܒܘܪ ܣܘܪܝܐ، ܫܢܬ 1934، ܒܪܫܡܐܝܬ ܐܢܝ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܚܫܐ ܝܠܗ ܫܟܢܐ ܝܠܗ ܓܘ ܣܘܪܝܐ. ܡܚܙܘܝܐ ܝܘܚ ܟܠ ܚܕ ܝܘܡܐ، ܐܝܟ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܗܝ قافلة ܩܕܡܝܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܝܠܗ ܦܠܝܛܐ ܡܢ ܥܝܪܩ ܚܝܫܐ ܝܠܗ ܠܚܒܘܪ ܝܗܘܐ 1 ܒ9 1934. ܡܚܙܘܝܐ ܝܘܚ إحصائيات ܟܠ ܝܘܡܐ ܟܡܐ قافلة ܦܠܛܐ ܝܠܗ ܦܠܝܛܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܡܚܫܚܝ̈ܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܘمقترحات ܐܚܪ̈ܢܐ ܩܕ ܡܫܟܢܝ ܗܘܐ ܠܗ ܐܢܝ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܝܬ ܗܘܐ على أساس ܒܝܘܡܐ ܕܝܗܘܐ ܠܗ ܓܘ ܚܒܫܐ، ܐܬܝܘܦܝܐ، ܓܘ ܒܪܩܐ، ܠܝܒܝܐ، نيجر، ܐܝܬ ܗܘܐ تابعة فرنسا، ܓܘ قبرص، أستراليا، بلوجستان، ܘܡܚܙܘܝܐ ܚܙܚ ܟܠ ܐܢܝ مقترحات ܩܡܘ ܠܐ، ܩܡܘ ܠܐ ܝܠܗ ܫܩܠܐ ܫܘܦܐ. ܐܘܐ ܝܗܘܐ ܦܣܘܩܐ ܬܪܝܢܐ. ܒܚܫܒܬܝ ܕܟܬܘܪܐ ܐܝܬ ܠܗ ܪܒܐ ܥܕܢܐ، ܠܐ ܐܢܐ؟ ܐܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܪܒܐ ܣܥܬ ܦܝܫܐ. ܦܝܫܐ، ܐܘܟܝ. ܦܣܘܩܐ ܬܠܝܬܝܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܡܫܟܢܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܓܘ ܦܢܝ̈ܬܐ ܕܒܕܝܢܢ ܘܣܘܪܢ ܘܚܕܟܡܐ ܦܢܝ̈ܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܓܘ ܥܝܪܩ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܬܗܘܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܐܢܝ ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܝܠܗ ܓܘ ܒܕܝܢܢ، ܓܘ قضاء ܫܝܚܢ ܘܕܗܘܟ ܘܥܡܕܝܐ ܘܥܩܪܐ، ܡܚܙܘܝܐ ܚܙܚ ܐܝܡܢ ܝܠܗ ܬܗܘܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܡܬܘ̈ܬܐ. ܗܪ ܗܕܟ ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܝܠܗ ܩܝܡܐ ܓܘ ܦܢܝܬܐ ܕܣܘܪܢ، ܒܐܪܒܝܠ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܐܢܐ تقريباً ܐܫܬܐ ܫܒܥܐ ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܢܘܟܝ̈ܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ. ܕܐܟܝ ܡܢ ܐܝܡܢ ܝܠܗ ܚܫܐ ܬܗܘܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܦܢܝ̈ܬܐ. ܗܪ ܗܕܟ ܡܫܟܢܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬ̈ܐ ܕܥܝܪܩ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܬܗܘܐ ܝܠܗ ܓܘ ܡܘܨܠ، ܐܝܡܢ ܝܠܗ ܬܗܘܐ ܓܘ ܡܘܨܠ، ܗܠ ܐܝܡܢ ܝܠܗ، ܟܡܐ ܝܠܗ ܡܢܝܢܐ ܗܢ ܓܘ ܡܘܨܠ، ܚܙܝܐ ܝܘܚ ܚܕܟܡܐ وثائق ܕعصبة الأمم، ܝܢ وثائق ܕܒܪܝܛܢܝ̈ܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܡܘܨܠ ܟܡܐ ܝܠܗ ܡܢܝܢܐ ܗܢ، ܝܢ ܓܘ ܟܪܟܘܟ، ܓܘ ܒܨܪܐ، ܓܘ ܚܒܢܝܐ، ܓܘ ܒܓܕܕ، مثلاً، ܥܕܢܐ ܕܫܢܬ 1955، camp العسكري ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܓܘ ܒܓܕܕ ܕܝܠܗ ܕܘܪܐ، ܚܕ شركة ܡܫܬܐܣܐ ܝܠܗ ܬܡܐ ܩܕ ܒܢܝ ܚܕܟܡܐ ܒܬ̈ܐ ܩܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܓܘ ܒܓܕܕ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܓܘ منطقة ܕܕܘܪܐ. ܦܣܘܩܐ ܪܒܝܥܝܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܚܝܘܬܐ ܣܝܣܝܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܓܘ ܥܝܪܩ ܡܢ ܣܡܝܠܐ ܗܠ 1988. ܡܚܙܘܝܐ ܝܘܚ ܟܡܐ ܓܒ̈ܐ ܘܟܡܐ ܡܛܟܣܝ̈ܬܐ ܦܪܣܐ ܝܠܗ. ܐܝܟ ܐܢ ܡܢܝܢܐ ܕܝܘܚ ܡܨܝܢ ܦܠܛ ܠܗ ܝܗܘܐ 13 ܓܒ̈ܐ. 12 ܡܢܝܗܝ، طبعاً، ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܒܬܪ ܣܡܝܠܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܝܘܬܐ ܣܝܣܝܬܐ ܐܝܐ ܥܠܢܝܬܐ، ܪܙܢܝܬܐ ܗܘܐ. ܟܠܗ سرية ܗܘܐ. 12 أحزاب ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ، ܡܫܘܬܐܣܐ ܝܠܗ، ܟܠܝܗܝ سرية ܗܘܐ. ܠܐ ܡܨܢ ܟܠܝܗܝ ܡܕܟܪܢ، ܟܠܝܗܝ ܝܠܗ ܓܘ ܟܬܒ̈ܐ، ܒܣ ܐܝܟ ܕܐܢܝ وثائق ܕܐܡܢ ܕܝܠܗ ܩܝܬܐ ܒܐܝܕܢ، ܒܬܪ ܓܗ ܟܣܝܡܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܡܛܟܣܝ̈ܬܐ ܣܝܣܝ̈ܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܡܫܬܐܣܐ ܝܠܗ ܘܗܠ ܕܝܠܗ ܦܠܛܐ ܓܒܐ ܕܝܡܘܩܪܛܝܐ ܐܬܘܪܝܐ ܫܢܬ 1979، ܘܐܝܢܐ ܗܘ ܓܒܐ ܩܕܡܝܐ ܐܣܟܝܡܐ ܓܠܝܐ ܝܗܘܐ ܓܒܐ ܐܬܪܢܝܐ ܥܪܒܝ ܫܢܬ 1973، 74، ܚܕ ܡܢܕܝ ܗܕܟܐ. ܐܚܪܢܐ ܐܢܐ ܟܠܗ وثائق ܕأمن عراقي ܝܠܗ، ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ مثلاً ܡܕܟܘܪܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢ أحزاب، حزب النسر الأسود الآثوري، حزب الإنقاذ الآثوري، ܐܢܐ ܟܠܗ موجود ܝܠܗ ܓܘ ܟܬܒܐ. طبعاً ܐܘܐ ܝܗܘܐ ܡܢܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܒܘܬ ܚܝܘܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܚܝܘܬܐ ܣܝܣܝܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܓܘ ܥܝܪܩ. مبحث ܬܪܝ ܝܠܗ ܒܘܬ ܓܪܕ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܓܘ ܙܘܥܐ ܩܘܪܕܝܐ ܒܬܪ ܫܢܬ 1961 ܗܠ 1988. طبعاً ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܒܚܕ ܐܣܟܝܡܐ ܪܒܐ ܪܘܝܚܐ ܡܫܘܬܦܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܙܘܥܐ، ܣܝܘܐ ܐܢ ܗܘܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܝܢ ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܒܚܫܒܬܝ ܟܠܘܟܘܢ ܝܕܥܝܬܘܢ، ܣܒܘ̈ܬܐ ܕܪܒܐ ܡܢܢ ܡܫܘܬܦܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܙܘܥܐ. ܘܐܝܬܠܗܘܢ طبعاً ܦܠܛܐ ܝܠܗ رموز الآشوري ܓܘ حركة الكردية. حتى ܩܘܪ̈ܕܝܐ يفتخرون بأنه رموز. طبعاً ܠܐ ܡܨܢ ܟܠܗ ܡܕܟܪܢ، ܐܝܢܐ بتفاصيل ܡܕܟܘܪܚ ܕܐܟܝ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܚܕ، ܕܐܟܝ ܓܪ̈ܝܗܢ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܗܘܝܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܙܘܥܐ. ܣܗܡܐ ܬܠܝܬܝܐ ܡܢ ܦܣܘܩܐ ܪܒܝܥܝܐ ܝܠܗ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܬܚܘܬ ܡܬܛܘܪ̈ܢܝܬܐ ܣܝܣܝ̈ܐ ܓܘ ܥܝܪܩ. الآشوريين في ظل التطورات السياسية في العراق ܡܢ 33 ܗܠ 88. طبعاً ܣܗܡܐ ܩܕܡܝܐ ܡܕܟܘܪܐ ܝܘܢ ܓܪܕ ܠܝܒܝ ܓܘ ܦܠܫܐ ܬܒܝܠܝܐ ܬܪܝܢܐ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܓܘ ܦܠܫܐ ܕܝܘܢܢ، ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܡܗܝܘܪܐ ܒܪܝܛܢܝܐ ܩܕ ܝܠܗ ܟܠܝܐ ܕܪܩܘܒܠ ܟܘܡܘܢܝܣܬ̈ܐ. ܐܬܪܝ سياسة ܕܚܘܟܡܐ ܥܝܪܩܝܐ ܕܪܩܘܒܠ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܐܝܟ مثلاً ܪܒܝ ܐܦܪܝܡ ܫܦܝܪܐ ܪܒܐ ܐܣܟܝܡܐ ܪܒܐ ܫܛܪܢܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܕܐܟܝ ܐܢܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܢܦܠܐ ܝܠܗ ܩܐ ܡܥܣܩܘܝܬ̈ܐ ܩܐ ܫܩܠܬܐ ܕܓܢܣܝܘܬܐ ܥܝܪܩܝܬܐ، ܝܢ ܕܐܟܝ ܗܘܝܐ ܝܠܗ انشقاق ܐܘ ܨܠܒܬܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܘܓܪܕ ܚܘܟܡܐ ܕܥܝܪܩ ܓܘܗ. ܘܗܪ ܗܕܟ ܡܚܙܘܝܐ ܝܘܚ ܡܢ ܕܐܢ قرارات ܝܠܗ ܦܠܛܐ ܕܪܩܘܒܠ ܩܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܐܝܟ ܦܘܣܩܢܐ ܕ251 ܕܦܠܛܐ ܝܠܗ ܡܢ مجلس قيادة الثورة، 16 ܒܢܝܣܢ 1972. طبعاً ܐܘܐ قرار ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܚܕ انعطاف تاريخي ܩܐ ثقافة، ܩܐ ܡܪܕܘܬܐ ܕܒܢܝ̈ ܥܡܢ. ܦܣܘܩܐ ܚܡܝܫܝܐ ܝܠܗ ܥܠ ܚܝܘܬܐ ܡܪܕܘܬܢܝܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܓܘ ܥܝܪܩ، 33 ܗܠ 88. طبعاً ܡܨܢ ܐܡܪܢ ܐܘܐ ܝܠܗ ܚܕ، ܐܠܦ، ܡܕܪ̈ܫܝܬܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܝܠܗ ܚܠܝܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ حقيقة. ܝܠܗ ܚܕ فصل تقليدي ܗܘܝܐ ܝܠܗ، دكتور روبن بشمور ܦܠܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܗܘ موضوع، ܐܝܢܐ ܡܕܟܘܪܐ ܝܘܢ ܚܙܚ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܡܫܬܐܣܐ ܐܢܝ ܡܕܪ̈ܫܝܬܐ، ܐܝܡܢ ܝܠܗ ܡܫܬܐܣܐ، ܐܢܐ ܚܡܫܐ ܡܕܪ̈ܫܝܬܐ ܝܠܗ ܕܩܫܐ ܚܢܕܘ، ܕܟܪܟܘܟ ܘܕܡܘܨܠ ܘܕܣܪܣܢܓ ܘܕحبانية. ܡܚܙܘܝܐ ܝܘܢ ܚܙܚ ܡܢ ܕܐܟܝ ܡܘܕܝ ܡܢܕܝ ܡܩܪܝܐ ܓܢܗ، ܝܥܢܝ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܟܐ ܡܚܙܘܝܐ ܓܘ ܟܬܒܐ. ܐܬܪܝ ܡܚܙܘܝܐ ܝܘܚ ܫܘܬܦܘܝܬ̈ܐ ܡܪܕܘܬܢܝ̈ܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܓܘ ܥܝܪܩ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܒܬܪ ܗܝܘܬܐ ܙܕܩ̈ܐ ܡܪܕܘܬܢܝ̈ܐ ܫܢܬ 1972، ܟܡܐ مؤسسات ثقافية ܦܠܛܐ ܝܠܗ ܓܘ ܥܝܪܩ. ܓܡܠ ܡܕܟܘܪܐ ܝܘܚ ܒܘܬ ܓܠܝܘܢܘܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܓܘ ܥܝܪܩ ܒܬܪ ܣܡܠܐ، ܗܠ ܫܢܬ 1951 ܐܚܢܢ ܟܐܬܘܪ̈ܝܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ صحافة، ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ على أساس ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܓܠܬܐ ܦܠܝܛܬܐ ܝܠܗ ܒܫܡܐ ܕܢܝܢܘܐ، ܐܝܢܐ ܗܠ ܗܕܝܐ ܟܘ ܐܣܚܬܐ ܕܝܗ ܠܐ ܚܙܝܐ، ܩܠܐ ܡܢ ܡܕܢܚܐ على أساس ܩܫܐ ܠܙܪ ܟܟܘ ܦܠܢ ܦܠܘܛܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܗܠ ܗܕܝܐ ܥܒܝܕܢ تواصل ܡܢ ܒܪܘܢܕܝܗ ܕܝܠܗ ܓܘ لندن، ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝܐ ܠܗ ܟܘ ܐܣܚܬܐ. ممكن ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܐܝ صحافة. ܝܡܪܝ ܗܘܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܡܓܠܬܐ ܦܠܝܛܬܐ ܝܠܗ ܫܢܬ 1951 ܓܘ ܒܓܕܕ ܒܫܡܐ ܕܦܢܩܝܬܐ، ܒܣ ܡܗܝܪܬܐ ܕܚܕܟܡܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܡܨܐ ܠܢ ܗܠ ܐܫܬܐ ܐܢ ܫܒܥܐ ܡܢܝܢ̈ܐ ܕܐܗܐ ܡܓܠܬܐ ܡܦܠܛܚ ܠܗ، ܐܝܢܐ ܗܠ ܕܝܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܡܓܠܬܐ ܦܠܝܛܬܐ ܝܠܗ ܓܘ ܒܓܕܕ ܒܫܡܐ ܕܡܓܠܬܐ ܕܦܢܩܝܬܐ، ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܓܠܬܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܡܪܕܘܬܢܝܬܐ، ܡܦܠܛܐ ܗܘܐ ܒܘܬ ܚܕܟܡܐ ܬܘܢܝ̈ܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܝܥܢܝ ܗܡ ܝܗܘܐ ܒܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܗܪ ܗܕܟ ܫܢܬ 1972 جريدة تاخي، لسان حال الحركة الديمقراطية الآشورية، ܡܦܠܛ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ صفحة ܒܫܡܐ ܕالصفحة الآشورية، ܝܢ الثقافة الآشورية، ܓܘ جريدة تاخي ܫܢܬ 1972، ܘܓܠܝܘܢܘܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܕܝܠܗ ܦܠܛܐ ܒܬܪ ܫܢܬ 1972، طبعا ܒܬܪ ܝܗܒܠܬܐ ܙܕܩ̈ܐ ܡܪܕܘܬܢܝ̈ܐ ܐܝܟ ܩܠܐ ܣܘܪܝܝܐ ܝܢ ܡܘܪܕܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܘܗܪ ܗܕܟ ܡܚܙܘܝܐ ܝܘܚ ܣܦܪܙܒܢܐ ܕܒܗܪܐ ܕܝܠܗ ܗܘ ܣܦܪܙܒܢܐ ܩܕܡܝܐ ܕܝܠܗ ܦܝܫܐ لسان حال ܕܚܕ حركة سياسية. ܪܒܐ ܡܒܘܥܐ ܡܦܠܘܚܐ ܓܘ ܕܗܘ ܟܬܒܐ، ܐܝܟ ܐܫܛܪ̈ܐ ܕܥܘܬܡܢܝ̈ܐ، ܒܪܝܛܢܝ̈ܐ، ܐܫܛܪ̈ܐ ܕܥܝܪ̈ܩܝܐ، ܐܫܛܪ̈ܐ ܕܣܝܥܬܐ ܕܐܡܘ̈ܬܐ ܘܫܪܟܐ ܡܢ ܐܫܛܪ̈ܐ. ܟܬܒܐ ܒܠܫܢܐ ܐܠܡܢܝܐ ܡܦܠܘܚܐ، ܐܢܓܠܝܙܝܐ، ܟܘܪܕܝܐ، ܣܘܪܝܝܐ، ܥܪܒܝܐ، ܦܘܪܬܘܓܠܝܐ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܐܘ فصل ܕܐܣܝܪܐ ܒمقترحات ܒܪܙܝܠ، ܡܨܝܢ ܩܕ ܡܛܢ ܚܕܟܡܐ مصادر ܒܠܫܢܐ ܦܘܪܬܘܓܠܝܐ ܡܢ ܒܪܙܝܠ، ܡܛܝܐ ܝܠܗ ܒانترنت ܝܢ طبعا ܡܨܠܘܝܐ ܝܠܗ. ܡܨܝܐ ܩܕ ܝܘܬܪܢܐ ܫܩܠܚ ܚܙܚ ܕܐܟܝ صحافة ܒܪܙܝܠܝܐ ܟܠܝܐ ܝܠܗ ܕܪܩܘܒܠܝܬܐ ܕܗܘ مقترح، ܘܗܪ ܗܕܟ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܘܟ دراسات أكاديمية، بحوث، ܐܢ ܗܘܝ بحوث ܝܢ رسالة ماجستير ܘدكتوراه، ܘܓܠܝܘܢܘܬܐ صحافة ܪܒܐ ܫܩܠܐ ܝܘܬܪܢܐ ܡܢ ܕܝܗ. ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ، ܬܦܩܝܬ̈ܐ ܦܪܨܘܦܝ̈ܐ، طبعا ܐܘ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܗ ܐܝܟ oral history ܝܠܗ. ܐܝܐ مقابلة شخصية ܡܠܝܐ ܝܠܗ ܚܕ ܣܦܝܩܘܬܐ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ ܡܢ دراسة ܕܝܢ. ܘܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ.